Hello, Mising réngam, appíngém kumrigsudung, RL Reaction YouTube channel sokké. Sílo nolukkolopé ngo amik mobile lock-ém kapé kulidang, ba kapé kinpénamman, ba amik lanam passport mobile number dém kapé lock-ém kulipénamman, édém ngo nolukkolopé ajjouko tricks dém léngkanpé émdung. Nolu video sém last-lopé skip mapé kala dula. Kapopé kayémílo like panam, ar comment panam, ar subscribe panam, ajjouko sin mitpansuyo kamna, ajjo norém request dung. So, sékai number-ém saritangko léda, 444 ba 555, jikunu number ko, 26988 ba 88264, jikunu number-ém sarita bíléda. Édé sarita number dém kapé kulipénam, ba kapé kinpénam. Édé number sarita édém jodi kapé imín ngo kinna édém. Édém, supang ngo, supang nolukké agot dekaiyé kapé idang, kapé kinna, supang ngo tani ako goggeyé, bík mobile number dém ngo kinma. Nolu sin mobile-ém bomdak, akkagé lock-ém nolu sin kinsudak. Jikunu passport sarita édém. Dhori ba sékaiké 2224, ba sékaiké 6982, édémpé number lédang mane sékai idakkom. Édé number dém, ngo sékai danggom kulipé émna sestangé ba kuliyé, édém kapé kulipénamman, ba kapé ipénamman, nolum appíngém dekaibiyé, appíngé video sém skip mapé last-lopé kala dulangka, ar last-lo, kapé kapé ipénamman, ba kapé ipénamman, okodém igel okodém idodém amik lock-ém no kulilayén, ba passport dém kinlayén, édém, supang ngo tani ako goggeyé, bík number dém ngo kinma, édém number dém kapé kulipénamman édém ngo supang nolum léngkanbiyé. Supang ngolu lock dém kulipé émna sestayé, sé tani sok ngo lock dém kinma, aro nolum sin ikaiyé kapé ipénammaji supang nolu kala duto, supak nok sarita number dok, prothom duita number dém atto. Duita number dém atgela, 8 dokki puronto. 8 dokki purontagbo. 8 dokki puronna éddík patoji édé 25 dokki ako puronto. 25 dokki puronto. 25 dokki purontagbo. Édém nok last-ké duita ar duitako dudang malang lokai. Édém plus likto. Plus likto. Plus liktagbo. Ar ekbar ko plus likto last-ké number duita. Mobile lo pabok na gitu, éddi gída. Plus liktagbo. Duibar ko plus tagbo. Duibar ki kapé, nok mobile na hobi ki. Éddi lenkaji ngo kabo. Kala duto guys, kapé kapé iduji, kapé kapé ipénammaji nolum sin supang léngkanbiyé, kapé kapé iyéji. Bík lock dém supang ngo kulipé émna sestayé. Ala takbom hang nok mobile dém bikisan. Guys, sém kato. Bík number dé éddík lenkadé, 18754 ko lenka. Sé bík lock dok, nok lock dok ajjouko sin milima i? Milima. Guys, sém ngo supak kapé ipénamman, bík lock sém ngo kinpé émna sestayé. So, kala dulangka. Bík lock dém kapé kapé ipénamman ngo supak léngkanbiyé no. Guys, supang ngo bík lock dém tu kinmang, kulibiyé, no lock dém mobile dém lock dém igel bi. Ngo supak bík lock dém kuliyé, no kala dula. Sém kato guys. 9377. Kabek dara. Sémpé kulipénam. Nolu tu supak kato, bík mobile dém kapé lock dém ngo kulitoji. Supak nolu kapé kulipénamman nolu supang ngo tricks dém dekaiyé, kapé il kuliladaji, supang nolu masutok, nok mobile lo no sin aga pabon sulang, mane nok lock dém, nok prothom duita lock ba sarita lock dém kapé ipénammaji supang ngo nolum lubiyé, supak dhori lua nok lock dé, nok lock dé supak, two, 2968, sé nok lock ébong émna mésuto. Sém supak no prothom duita angka mane, prothom duita dém 29 sém 8 dokki puronto. 8 dokki puronna éddík payé, 232. Séddík payé. Ako sém ako 25 dokki puronto. 232 puron 25. Sém puronna éddík payéna 5800. So ako sé last 68 mane, 68 sém 5800 plus 68. Sém plus ima éddí gíyéna 5000 sém. Ar ekbar ko plus guna, ham duibar ko mane. Plus kongki ar duibar ko plus to. Ém iyémílo, éddé gíyéna. Sém jung éddé gíyé 5936. Sé iyé manang nok prothom okai 2968. Supak tu sém milima. Sém no supak sém bilang 2 dokki oronmílo, éddí iyéna, 2 dokki last oronmílo, 2968. Sém number-é idaggom supak no kulilayébo. Prothompé 2 dokki, 8 dokki. Odok lédu 8 dokki éddí puronna lenkaji, odok lédu 25 dokki. 25 dokki éddí puronna payéji, nok last-ké duita number dém, plus pénamé. Dhori lo ekbar plus, éddí lenyé ar ekbar ko plus likpénang. Dhori lo hoba khai jabo. Éddí ektang ika kabo. Tuba ar ektangko nolum bujidopé ibiyé. Supak sé lo, 9, sékaiké number ko bona lo kobo. 9662. Sébo. Supak oko yung kérémpé. Supak prothom number duita 96, 96, prothom dé. Sém puron 8 dokki. 8 dokki puron iyéma éddí idang na? 768. Sém ako supak, sém ako puron 25 dokki. 25 dokki puronmílo éddí idang na? 19200. 25 dokki purontobon, 25 dokki puron lagle to don, supak sé last-ké duita ongki ase, nok adon dém lulikpala plus liktom na. Plus 62. 19262. Plus ar ekbar ko plus, plus 62. Émna émmílo 62 plus éi, émna 19324. Sém supak no okokokki oronyéna? Oron 2. 2 dokki oronmílo éddí lenna 9662. Sé supak nok passport dé. Guys, nolu video sém jodi kapopé katomílo, like panamém, comment panamém, ar subscribe panamém, ajjouko sin ajjo norém mitpansuyo kamna, appíng lopé request dung. Ar sémpin video ngém kalíyémílo, ngolum follow lang kamna, appíngém request dung.